Llegó la hora de vacunar a los niños y niñas contra el COVID-19. Desde el 31 de octubre, en Colombia, se inició la vacunación de niños y niñas de 3 a 11 años. Para recibir la vacuna, el padre, tutor o responsable debe firmar el consentimiento informado. Recuerda que la vacuna que recibirá este grupo poblacional es la del laboratorio Sinovac y se trata de dos dosis con 28 días de diferencia entre la primera y la segunda. Acércate a un punto de vacunación y recuerda, juntos gestionamos salud. Porque te quiero y te cuido, yo te vacuno. Antüsü e'iteerü wakuuna wa'lemüin wane waa'inramüin, nünainjee chi ka'i 31 de octubre e'itaannüin tü wakuuna nanain tepichikai 3 juya, nanainmüin na 11 juya. Müsü süpüla tia, anteeshii yaamüin Maiko'umüin süpüla ne'iteerüin nanain. Otta müsia shia'aya narütke'erüin na namiyo'uyuusekana süpüla kajutüin nakuaippa, müsü sukuaippainjatkat. Otta müsia shia'aya, sulu'ujee tü laboratorio Sinovac, shia tü wakuuna e'itaanakat nanain piantuawai. Alatinnüinjatü 28 ka'i süpüla shi'itaanüin tü wane. Jürütke'era na tepichikana, jiakana otta müshii wayakana, jülüjasü waa'in wakuaippa suulia ayuulii.